Le maaya t'aano' láayli' kuxa'ane'. La lengua maya sigue viva. Ko'one'ex beetik u yáambal le t'aano'. Vamos a hacer que retumbe nuestra voz. Comencemos. Bix a beele'ex láak'tsile'ex, ¿cómo están? Waye' bíin in we'es te'ex, aquí les voy a mostrar, u yich le pak'al ku k'aaba' yaca, la fruta del árbol que conocemos como yaca. Jats'utstak u yicho'ob, están muy bonitos. Le lu'umo' wa ka meyajte' u ts'áaj u yiche'. Si la tierra lo cultivas, te puede dar producción. Ilawile'ex, observen. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Kane'ex le maaya t'aano', aprendan la lengua maya. Y no se les olvide, suscríbanse a mi canal de YouTube, ts'íibtabáe'ex. Tu jeel k'iin, hasta pronto.